Lele, phi khlañ. Kanda phi tharai kane ka pisa. Kali jong no kane. Ba, ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh nda dei por kha mo. Sister, hap siew katno ma? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ka ambulance ka JSU kawa mih na Yaw Cement, yow lai cha chnong Rim, yow yarap ya kiwa mynsaw na ya ki pyrchah ya ka public hearing ka Shree Cement, mem yoh kawa poi thaw na i da wa em ki bru wa mih wa u dat da ki mo wa ki deiñ. Kani ka ambulance da mih ka heipor ka mo 11:40 i miet, ka 30 tarik, tangwa mem poi ka chai thaw hei wa da chah tympiah ki yit, wa da mynsaw le wa ya dai lang wa yarap ya o. Deiwa em bha da ye kiwa yut da kani ka ambulance hi, wa da poi biang ki cha ka Yaw Cement heipor ka mo 12:30 step, wa da kit ya ki cha Sutnga CHC. Nei step wan heipor ka man ru je, heipor ra mut ki da khot ka saiñ JSU wa u lai cha ka public hearing, da chah kawang mo ki, wa chah siat watur ki, wa da em le kiwa rti ya u surok wa u lai cha ka thaw pa man public hearing. Hei ni wa jia bon ki kari kiwa da piah ki yit wa takha, kamtæ ki da khot ka saiñ myoh sa ki khlem da yut na kani ka thaw. Nei liang ka saiñ HSYF le kawa da chah kawang mo, da ong kawa kini ki bru wa poi, wa khang luti toh kiwa na bar, kiwa chah thied ha ka Shree Cement, wa na kini mem uwi le u tre chnong. Hello, paidbah, paidbah, itai i kang yong Shree Cement, u dei 5000 tyngka chikle, paidbah, itai i plap chnong suda, itai wa da bar yong a district, a yong i, iwa hap cho wit a district, da poi, da sakhi chini, lyngba yong Shree Cement, da yoh i 5000 chikle, paidbah, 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 ini, da leh, ane Shree Cement, yo, paid ni, archa de ki, kercha ni. Ini to, aku bor chipi, paidbah, nongchong chnong hapoh Meghalaya. Wisnyo bha phi, paid yo, paid yo. So, paid dat mo, paid dat mo, paid tai mo, paid tai mo. Da be, yut, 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 da be. Da be. Yut, yut, yut. Posa da be, oi. Yut. Kata na jrong na kylleiñ kylleiñ dat mo ki. Em hi video da brin lia. Peit, o ma tem ki kylleiñ so dong peit. Do mo peit chor ka bru i. Na jrong lom ni ta peit hap mon tu. Peit, peit, peit tu, peit tu. Oh, nia, da bol. Peit tu, peit tu, peit tu mo. Oh, da be yom da to ak jat thla. Mar ni mo. Eh, re, re, bro, re, bro. Re, bro, re, da. Ong ni jip siam ki mo. Ong ham ki peit da to cha gri ro. Ong ham ki, ham ki. Ong ham ki, oi. Peit tu mo hap yo. Peit tu de gri yom. Tu to da full plan na. Ham gri na. Tira target agi atæ. Yo, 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 da be. Ai ham ki ami da o bi, oi. Ham yut gri me, ham yut gri me, yut da be, da be, yap, tla, ta. Ham yut de, ham yut de. Ina, oh, bro. Ai, ai, tla, ya. Da be. Da be, tla. Hey, hey, hey. Da be, bro. Ang lam be kule. Ni da liang yong i ki nong Ni da liang yong i ki nongpyrchah ya kani ka Shree Cement, ki u kynthup lang nadooh ki khynnah khynroo waroh ki khon chong chnong yong ka elaka Sutnga, wa i ki seng bhalang ki u phær u phær. Ini ka sngi, ini poh ka Jaintia Students Union, da phah ya ka ambulance yong i, ka central body ambulance yong i, yow lai ka cha chnong rim, yow li thoh ko ya ki bru ki u kjut ki u chah dat tear gas ha ki police. Kamtæ da lai ko heipor 11:40, tang mem yoh ko u poi thaw, manda poi ka ha Lad Tongseng, chah dat ko hei ki bru ki u, kita ki mafia, kita ki gang, da mut pynyap ki hadooh wa ki bru yong i, pynbym soo, pyndat, pynstom ki hadooh ya ki ambulance driver yong i, hadooh ki attendant yong i, wei tympra ki ya ka ambulance yong i. Kani ka khubor kwah u e cha ka media, wa toh kani ka khubor kwah u e chapoh kini kiwa ya chah ya kata ka Shree Cement Company. Mut ne won yoh bor phi u lai dat ka gari ka u lai yarap ya jingim yong u bru. Kani ka khubor phi kynmoo ha. Kat kani, kani ka jingleh yong phi, kani ymtoh de tang ha ka aiñ, u Blai leh daw yoh ka.